Niam Tsheej, kuv yuav hais lo lus no xa ncaj nraim mus rau koj. Kuv yog koj ib tug niam laus nyob hauv lub ntiaj teb Hmoob, hais tias peb yog Hmoob. Kuv xav kom koj xav kom zoo ib zaug ntxiv. Kuv yog ib tug me nyuam uas zoo ib yam koj cov. Kuv xav kom koj xav hais tias tus phem tsis yog koj. Koj yuav tsum tuav koj cov me nyuam kho kho kho. Tus yuav tawm tsev ces yog koj tus txiv, nws yuav tau tawm mus. Koj thiab koj cov me nyuam yeej yuav nyob rau lub tsev ntawd kom tau. Koj cov me nyuam nws yuav hlub thiab yuav nco koj heev. Koj nrog kuv saib daim video no, kuv thaum ub kuv yog ib tug ntxhais zoo ib yam koj cov me nyuam. Kuv xav kom koj tsis txhob ua li lawm, koj cov me nyuam ceev ceeb tshaj. Kuv xav kom koj nkag siab hais tias koj txawm mus yuav tau tus hluas nraug ntawd los yog lwm tus txiv, nws yuav tsis hlub koj thiab nws yuav tsis hlub koj cov me nyuam. Kuv ntseeg rau koj hais tias 100%, muaj ib hnub zoo los muaj ib hnub nws yuav cem hais tias koj tham nws vim koj tseem muaj txiv, los yog koj tham nws vim koj yog ib tug poj niam tsis txim txiaj. Nws yuav mob koj heev. Kuv xav kom koj tig rov qab los hlub koj cov me nyuam. Koj mloog kuv hais thiab, yog hais tias koj tus txiv tsis hlub koj los kom nws cia tawm mus. Nws yog tus neeg uas pib ua ntej, kuv nkag siab zoo. Kuv saib xwb kuv yeej paub lawm, koj tus txiv yog tus tham hluas nkauj ua ntej. Nws ua koj lub siab, koj chim siab, koj tu siab tshaj plaws hauv koj lub neej. Koj twb piav qhia tsis tau rau leej twg, kuv paub koj zoo heev. Kuv xav kom koj txhob xav rau lwm leej lwm tus, txhob xav rau koj tus txiv, txhob xav rau koj cov phooj ywg sab nraud. Koj cov me nyuam yog koj txoj sia, es koj yuav cia koj cov me nyuam tu siab, koj cov me nyuam yuav tau lub neej txom txom nyem uas tsis muaj niam hlub, es koj yuav mus hlub luag cov los yog koj yuav mus yug ib co tshiab li cas? Peb cov niam tsev peb laus lawm, peb muaj hnub nyoog lawm, tsis tsim nyog peb yuav mus yuav dua tshiab, los yog peb yuav mus yuav dua tshiab. Tu koj cov me nyuam no xwb txaus lawm, peb mob txaus lawm. Kuv xav kom xa lo lus no mus rau koj, koj tsis pom dej dag koj siab tsis nqig. Yog hais tias koj nkag siab zoo ces koj hu los kuv yuav nrog koj tham hais tias txoj kev ua ntsuag nws txom nyem npaum li cas, txoj kev ua niam tshiab nws txom nyem npaum li cas. Kuv thov koj los rau koj lub vaj lub tsev, los hlub koj cov me nyuam mog, es koj tsis txhob mus li ko lawm. Koj tus txiv txawm yuav yuav koj tsis yuav los koj tsis quav ntsej, koj yuav tsum tau tu koj cov me nyuam. Yog hais tias leej twg ho hlub koj tiag ces kav tsij los yuav koj, yog leej twg tsis hlub li koj tus txiv ces kav tsij kom nws tawm mus. Nws tsis muaj xiv yuav los nyob koj lub tsev ko, koj yog ib tug niam tsev, koj cev nkauj xwb los puas rau nws lawm. Koj los yug me tub me nyuam coob tshaj plaws rau nws lawm. Yog koj tawm li ko ces koj yog tus swb, koj yuav tsum nkag los rau hauv koj lub vaj lub tsev, koj yuav tsum los nrog nws tham, koj yuav tsum los yuav koj cov me nyuam rov qab. Kuv hais rau koj no mog, koj yog kuv ib tug viv ncaus, kuv hlub koj, thiab kuv tsis xav kom koj cov me nyuam ua ntsuag. Koj saib daim movie no, koj paub tias kuv mob siab tshaj plaws hais tias yog koj tso koj cov me nyuam ua ntsuag tau na los tig rov qab los mog kuv tus viv ncaus. Kav tsij los nrog koj cov me nyuam nyob xwb. Peb txoj sia, peb txom nyem txaus lawm. Koj tsis txhob mus yug cov ib pab me nyuam ntxiv, es pab me nyuam ntawd txom nyem dua. Cov no txom nyem txaus lawm, koj hlub cov no txaus lawm, okay. Kuv tsis xav kom koj yuav coj ib co me nyuam ntsuag zoo li kuv. Koj paub tias txoj kev tsis muaj niam hlub, nej tsis tau ua me nyuam ntsuag nej tsis paub mog. Koj cov me nyuam no hlub koj heev, lawv nco koj heev. Koj mam li puag lawv cuaj lub hlis koj mam yug. Thov koj, koj xav rau koj cov me nyuam thiab kuv. Koj tsij rov los nyob koj lub tsev, los muab koj txoj sia tso rau koj cov me nyuam. Koj tus txiv tseem yuav phem tsis hlub koj los koj txhob quav ntsej nws. Nws yog ib tug neeg uas pib ua ntej, nws yog ib tug neeg uas mus tham hluas nkauj rau koj lub siab, es thiaj muaj tej teeb meem no xwm xim los. Tab sis kuv hais rau koj hais tias, koj cov me nyuam tsis txhaum mog. Koj tus txiv thiaj txhaum xwb. Koj txhob rau txim rau koj cov me nyuam, tsis los hlub lawv. Tus yuav tawm ces koj tus txiv tawm mus. Nws yog ib tug txiv neej, nws muaj zog mus khwv tau. Nws tseem muaj lub cev khov kho, ho peb cov niam tsev ces peb laus lawm, peb yug me tub me nyuam coob lawm, peb tsis xav muaj yug ntxiv, peb yeem yug peb yeem muaj mob. Koj cov me nyuam chim siab npaum li cas koj puas pom? Tig rov qab los yog koj pom kuv daim video no, kuv tsis xav pom ib tug me nyuam ntsuag zoo li kuv yuav txom nyem lawm. Kuv thov koj, koj niam hlub koj cov me nyuam, koj niam muaj koj cov me nyuam muaj cuaj lub hlis koj mam yug, koj niam tu los ntawm koj ob xib tes ua sab tshaj plaws. Koj niam tu lawv loj hlob hmo no, es koj muab paub hais tias koj txoj sia, koj muab pauv lawv koj thiaj yug tau lawv los, es koj kav tsij hlub lawv. Koj yuav tsum tau nrog koj cov me nyuam nyob mog, koj tsis ntseeg kuv muaj ib hnub koj yuav tu siab heev, vim hais tias koj txawm mus yug tau ib co tshiab los nyias muaj nyias txiv nyias muaj nyias niam lawm. Lawv yuav hlub koj tsis hlub mas yus tsis paub hais tias tus twg yuav hlub yus, tab sis kuv tsis xav kom peb yuav mus muaj lub neej ob peb lub neej es kev nyuaj siab haj yam ntau tshaj no. Yog hais tias ua tau ces kav tsij rov qab los, nws txawm yuav hlub koj tsis hlub lawm los tsis quav ntsej. Yog nws phem ces nws kav tsij tawm mus. Peb ua ib tug niam tsev lawm, tuav yus cov me nyuam kom khov kho. Me nyuam yog yus txoj sia, yus muab siav ciaj thiab siav tuag los pauv. Nws hnub yus cov me nyuam tsis hlub yus los yus yeej tsis tu siab, vim hais tias yus hlub yus tus txiv tshaj plaws yus thiaj los yuav nws, muab yus txoj sia ciaj siav tuag rau nws, tab sis nws tsis pom koj cov nuj nqis nws thiaj li tham hluas nkauj. Qhov no nws ua nws txoj kev npam rau nws xwb. Kuv hais rau koj hais tias koj tsis txhob ua mog, koj txhob muab kev npam ntawd los ua. Koj rov qab los hlub koj cov me nyuam. Kuv nkag siab zoo hais tias nws yuav nyuaj siab, nws nyuaj rau koj txoj kev ua, tab sis ib ntus koj yuav dhau txoj kev no na mog. Kuv ntseeg hais tias koj yuav yog ib tug neeg uas txawj xav thiab thim xav los hlub koj cov me nyuam. Kav tsij los vaj tsev, koj tus txiv txawm yuav hlub koj tsis hlub koj los koj txhob quav ntsej. Txij no los tom ntej, ib hnub twg yog nws tsis hlub koj, koj yuav muaj ib tug txiv uas zoo tshaj nws, thiab tus txiv uas yuav hlub koj tshaj nws, vim koj yog ib tug poj niam tsim txiaj nyob hauv vaj hauv tsev tos nws. Ntawm no yog kuv txoj kev ntshaw kom koj ua. Yog koj ua tau no kuj sau ntawv tuaj rau kuv. Kuv xav kom koj paub txog kev ua neej. Peb ua ib tug niam tsev nws tsis yooj yim, koj txhob mus yug yim cuaj kaum pab me nyuam lawm. Me niam hluas, ua zoo nkauj thiab ntxim hlub siab zoo. Thov koj, kuv yog koj ib tug viv ncaus thiab, kuv yog ib tug me nyuam ntsuag ib yam koj cov me nyuam thiab, es koj tso pov tseg. Es koj, thov koj, kuv yog ib tug loj, kuv tsis xav koj mus ntsib txoj kev txom nyem lawm. Kuv tsis xav koj cov me nyuam ntsib txoj kev txom nyem lawm. Kev muaj niam tshiab los yog tsis hlub koj cov me nyuam, cov txiv tshiab los yog tsis hlub koj cov me nyuam uas koj yug ntawd thiab. Nws yuav nyuaj heev rau koj lub neej, ces yuav nyuaj tshaj qhov no. Koj mus kom dhau qhov no nawb mog.